Bai manekat alaki, hit he tpensona ait nena han Uisneno. Nane te kanal YouTube YKB GKI. Nua neno i hai maiti nako sulat Raja-raja 2 bata 18, ela 9 talan te ela 18. Aim alakit at onen. Amo Uisneno, hai nimli natuin he mpensona, he mneen ho han. Amfe kai hatanis, henati sa le hai mneen, hai mino kapmani anbi hai monit. Amin. Bai manekat alaki, nua neno i in nakan: Mumtausan Uisneno. 2 Raja-raja 18, ela 9 talan te ela 18. Aim alakit kius take bata 12. Sin kan lomi fa he neen ma kan lomi fa he natuin. Bai manekat alaki, atoni munif mese anao nok nek malinat he nmepu in lene. In foi afu, ansen fini, ma antao pupuk. Mes leka in neem he nkiso in lene, in neka na'uni natuin fini le in sen anmeton mat. Susal i anbol natuin li an munif ka natnin fa fainekat nako in ama he naloitan oe le sain. Anbe koti in ama fainekat neki amle'ut neu ale senat anbi in lene. Pena, ane ka napune, ma senat-senat bian anmeton mat. Li an munif nasusat in monin natuin kan mo'e natuin in ama han totis. Bai manekat alaki, atui sulat 2 Raja-raja 18, ela 12, naton kit nak, to Samaria anmof natuin sin ka naki fa neu Uisneno. Sin ansu'an sin lasi manba'an le Uisneno nahakeb nalali nok sin. Ma sin antanhai in ate nai Musa a plenat sin. Sin nao naluli neu le huma-huma, ma nabe'es neu uf-uf bian sin monit. Sin kan lomi fa he nao natuin Uisneno plenat. Uisneno kan lomi fa sin mo'et, talan te in pake kesel nako pah Asyur anhakamu'i sin. Monit li an munif ma monit to Israel le i anfani be'ap neu kit on tos lani, he kaisa at be koti Uisneno. Hit mes tanono hit nek salit, hit nek lomit nok Uisneno plenat-plenat sin. Uisneno lomi nafe'u hit monit. Uisneno plenat anhatani hit nek aklati. Uisneno salit neki kit neu honis. Amin. At onen. Amo Uisneno, amtuntaku kai neki mos manatino, henati hai mimep anbi hai nek palsait le hai mneen lali jen nako hai kulu-kulu sin. Amin. Kais amnikan he m like, subscribe, ma mbati nuan i neu aom bian sin.